Lơ ueh lơ rngôch băl he. Nar aơ anh geh nau nkoch bri đa đê̆ ma phung he. Yorlah dôl geh nau ji tơp i dô lĕ. Âk he geh nau mĭn rŭng răng. Ƀaƀă lah kơ dô, ƀaƀă lah kơ dô, ƀaƀă lah kơ dô, ƀaƀă lah kơ dô. Ăn he mĭn tu kung hŏ. Mĭn dô mĭn tu kung tơ lah kơt kơt i nau i săm dak si dâk lĕ nê. Ƀaƀă lah sa cha, ƀaƀă lah sa mlăng, ƀaƀă lah kưm i dak si dô, dak si dă he, iăt tŭm, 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 ƀai hŏ. Ăn hanh ma i dă dô dă hŏ, ƀa đeh ƀơ̆ đŏng. Hên dê nhăt hŏ, geh dak si dô yơ. Prăng geh dak si dô yơ, Mi geh dak si dô, Pháp geh dak si dô, Đức geh dak si dô. Dô hơi lôk mham, mham, mham ƀai hŏ. Dôl nau geh nau ƀai hŏ. Roi chôm hŏ dô. Klô âk kăn. Nau nkoch bri, bi keo, bi ma, bi ling, bi đăm. I nau khlay lơn hŏ. I nau khlay lơn hŏ, ăn he i dă hơnam hŏ. Ăn he tăng mpôl, tăng rnoi tih, tăng ndŭl mpôl hơnam hŏ. Hơ anh geh ŭch đŏk đă lĕ, geh nau Brah Ndu ngơi. Păng geh ta Mathiơ nkô̆ 24, trong 3. Trong 3 tât trong 7. Salah nau Bunong kơt i dô. Dôl păng gŭ ta yôk Ôlive, phung oh mon văch ôp păng pô aơ: Lah ma hên, ndah jŏ nau nây mra tât. Jêh ri moh ndơ mra mbên ma nar may mra plơ̆ văch, jêh ri ma nar lĕ dŭt rnôk? Yêsu plơ̆ lah: Njrăng hom, klach lah phung ndơm khân may. Yorlah âk bunuyh mra văch njăt nglăk tâm amoh gâp jêh ri lah: Gâp jêng Brah Krist. Jêh ri khân păng mra ndơm âk bunuyh. Khân may mra tăng nau nkoch bri ma nau tâm lơh, jêh ri nau lư nau tâm lơh. Njrăng hom, lơi ta rŭng nuih n'hâm khân may ôh. Yorlah lĕ nau mra tât, ƀiălah ê tât lĕ dŭt ôh. Anh yơh ndô trong 6, bơh trong 3 tât trong 6 ƀơi nê. He dôl Kôranh Brah Yêsu ntĭnh ƀơi dô pơ lah nar i dô ƀơi lah kơ ta, nar i dô he âk nau nkoch bri, bi keo, bi ma, bi ling, bi đăm. Hên i dô tam đê̆, dô tam đê̆, dô tam đê̆. Ti ngăn i Thủ tướng Việt Nam đề ra nghị định 16 của chính phủ pơ lah mha ƀon, mha ăm, mha huyện, mha ăm, mha tỉnh, mha ăm, mha nhai sa, mha ăm. Ti ngăn nau plah i nê. Nau plah i nê lĕ, kê ma lah he ma tâm mât song, lah he tâm mât song ta ơi ta he geh ntơp nau ji nê. Ƀon i dô đah ƀon he tâm ntơp. Ƀon he đah ƀon he tâm ntơp. Nau nhai sa i dô đah nhai sa i dô tâm ntơp. Si kô ŭch ŭch bŭnh nau nkoch bri i Brah Mathiơ nkô̆ 24 i dô. Si kô ŭch ŭch i dô. Yorlah ơ oh nô, ơ bri ƀon, ơ lĕ rmưk Bunong he. Dôl mông i dô lĕ kon se he i dŏng internet. Internet geh. Nhuôn dơ lah hàng tỷ, hàng tỷ, hàng tỷ, hàng tỷ, hàng tỷ thông tin trên toàn thế giới. Ƀa i kơ dô, ƀa i dô, ê kơ dô, ƀa i dô, ê kơ dô, ê kơ dô, ê kơ dô. Ăn he uănh, ăn he uănh dŏng ma giải trí. Uănh rlưn dơm hŏ. Lơi he rŭng răng. Lơi he rŭng răng. Yorlah nau ji i dô lĕ du rbăn jât năm, rlau 100 năm pi đăp. Geh phe lah bệnh Tây Ban Nha lah. Bệnh Tây Ban Nha lah săt rlau 1 triệu nuyh. Năm 1918, bệnh Tây Ban Nha. Rlau i đô geh nau ji. Nôk hơ ta bŏ geh vaccine, bŏ geh tê si, bŏ geh bia rơ păp păn. Knŏng ma săt, săt rŭng, ji kop nê sâu kan ta tŏ, săt ih ta tŏ, pi tu sâu ta tŏ, săt ih ta tŏ. Tŭ roi nê sâu kan, iăt kŭk, iăt pel, ji kop rngih rngih nê, pa săt ih ta hơ mŭ, năm 1918. Kahan Mi săt, ƀon lan Mi săt, Tây Ban Nha săt, Prăng săt, lĕ Ấn Độ ngơi săt, âk ngăn săt năm 1918. Tât yor i nau i nê, yor nau i jêh năm 1918. Năng i nê ma dâng 10 năm pi kơi. Bol i giáo sư, tiến sĩ khân păng ngra i vaccine i nê. Khân păng 10 năm hi, 10 năm hi, păng joi ngăn, joi ngăn, joi ngăn. Ama dâng lôh bơh thei dak bu păng ngra vaccine, gay ma trêk. 10 năm pi kơi ma bơh thei vaccine, gay ma trêk i bệnh cúm Tây Ban Nha năm 1918. Bơh năng i nê ma dâng kon i he geh vaccine. Ma pe pi đa bu năm pe vaccine Ebola, vaccine SARS, vaccine H1N1, đa đa geh vaccine, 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 vaccine. Bơh i nê tât dâng hơ đô lah rlau 2000 tê si, vaccine dâng ma trêk i kman i tơp nê. Tât roi đô ma FDA, cơ quan cúm Hoa Kỳ, ma khân păng xét duyệt, duyệt đah ma khân păng tạm thời lơ geh tê si. Lơ geh tê si gay ma trêk i bol i geh nau ji khẩn cấp nê. I ngơi i nau ji, năng ai mâm he kăp tâm tu boh i bơh gay đơ bơh. Bơh khay 5, khay 6 i đơ bơh. Năng ai khân păng bơh lŏ khân păng ai. Hơi i nau ji nau kuet. Hơi i plơ̆ tay dâng lŏ gay bri đơ. Đô nanê̆ păng lah. Nanê̆ păng lah. Ta trong 4. Trong 4, Brah Yêsu plơ̆ lah, njrăng hom, klach lah phung ndơm khân may. Yorlah âk phung mra văch njat nglăk tâm amoh gâp jêh ri lah: Gâp jêng Brah Krist. Jêh ri khân păng mra ndơm âk bunuyh. Khân may mra tăng nkoch bri ma nau âk tâm lơh, jêh ri nau lư nau tâm lơh. Nê păng lah. Ndơ i trong 4 i đô. Njrăng hom klach lah âk phung ndơm khân may. Âk phung ndơm khân may. Đah trong 4 i nê. Njrăng âk mra geh bunuyh mra ndơm khân may. Salah ndơ i nê. Nơh rô anh sâu tâm trôm sŭt nau bu ngơi. Đơ đê. Yorlah he ta Việt Nam nê ueh ngăn. He ngih brah, ƀa ngih brah. Ngih brah i đô, ngih brah i đô, ngih brah i đô, ngih brah Kăl E Đa Kueng, ngih brah ƀai thôn, ƀai thôn, he geh ngih brah ku he. Bơh ê anh lĕ. Anh knŏng pe chroh Bunong he lĕ, bơh nau chroh. Nê nau chroh bap, nê nau chroh kon. Mê̆ tih anh lĕ. Hên kăl geh lĕ. Ăm ta ngih brah bu so hai. Trước năm 1975. Khân may joi ôp ƀon Nam Tây, kôranh Nam Tây. Moh năm Tin Lành lăp tât ta Tây Nguyên he. Moh săk pe tâm bơh nau may mham ueh ta yôk yang he. Nam Tây, kôranh Nam Tây lĕ lâo hôm khân may. Ngăn joi. Hơ ta, he ta chroh. Ngul ta, lĕ chroh bap. Ngul ta, lĕ chroh kon. Ngul lơi he lah. Di rnoh ba ach bra gĭt nô nê. Nghe, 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 tât lôch tâm lơh năm 75. Lôch năm 75 ta, nđâp ta lah nau rŭ uăt, nau i nê lah, nau hay ƀăn chroh ƀăn rƀŭn ta, tât năm 92, 93 ta, 91. Ta he nau tâm rlai tay, tâm leh tay, tâm nđâp ba jêr, knôk kna ƀăn. Ta chroh rƀŭn krê, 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 ba tâm mbŭch, ba tâm hiu, tâm đăm, ba prăm prao năk, ƀŭn đŏk. Mbŭch sa mâr ƀŭn apa jêr ri. Ndalai sum hăt ndalai yor nam chroh tay. Têu, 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 têu. Tât tĭng hơ đô. Ta nhă, knôk kna di pa đê, pa đê, pa đê, pa đê. He tam bih mir ƀŭn. Mir pi ke ăk ôi, prăk rel nê. Ngih rƀŭn kuŏng, pi bôk geh nê ta. Ngih rƀŭn năp pi, ja năp, mbir, năp ngih, jêng lah geh ndô rƀŭn đăng jêng. Lĕ ntăm he ăn jêng. Jêng tê he ta hă. Mbrô nguay, i nau khlay, tê Việt Nam, tê ƀon, Mĭt Yang, lah ta nau ngơi, nau chroh kon. Hội Thánh Tin Lành, i Tổng, và i Tổng Hội Thánh Tin Lành, và tê miền Nam Việt Nam. Hơi, i lơ lĕ Tin Lành he dô lĕ jêng Tin Lành, tâm mâm nhôn tê lah nơm may. Tin Lành thuần túy, i hơi mô he gĭt, Tin Lành thuần túy, mô ơi mô he gĭt. Hơi ta Việt Nam. Tât ma kơi ta, lư đŏng. Lư yơn ma bơh geh ta ƀon he. Tĭng anh bơh gĭt, ma ndơ lư. Tĭng kơi ta geh lah lư Tin Lành. Tin Lành Ngũ Tuần. Ngũ Tuần nê Tin Lành nê. Tin Lành kơ tâm Hàn Quốc nê, Tin Lành Đức Chúa Trời Mẹ. Tâm Hà Nội nê, mơ nâm dun ta. Hội Thánh Đức Chúa Trời Mẹ. I lơ tay tâm Hàn Quốc nê là Hội Thánh Thiên Địa. Và cái này, jêng ma pă jêng cái này. Hội Thánh này tức là trên thế giới, i moh pă lĕ Tin Lành. Yơn ma tâm trôm nê, âk ndrel i cách thờ phượng. Và trong ơi sum ƀŭt i dô mŭk. Lơi bu trong ơi sum ƀŭt i Hội Thánh Tin Lành, i dô ngơi mŭk lơ pă lŭk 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 bu gai. Ba miên nê, miên lô hên. Anh ŭch chia sẻ, ndrel anh ŭch chia sẻ ma ndơ nau geh ta ƀon hên dô. Ir ôi dô ma dô ta ƀon hên dô. Hên geh, tất nhiên nê chroh ƀam chroh kon. Bunong hên ăm tê dô, anh mbơh kloh ma khân ay khân may, oh mon, bri ƀon, ƀon lan. Hên geh ƀon chroh kon. Mpôl i têng Hồi giáo, anh bơh gĭt. Bơh gĭt lư. Mpôl Hồi giáo, mpôl Phật giáo, mpôl Cao Đài, Hòa Hảo, mpôl i dô dô anh bơh gĭt. Yơn ma i chroh kon, hên i dô, ôi dô ma dô, hên geh ƀon tê. Ƀa ƀă khân may klo ta mạng. Ta internet, ta YouTube, ta Facebook, ta lơi tĭng têng khân may klo. Lơi tĭng hă. Yor lah kloh ngăn pă lah tê dô. Dôl nar nglĕ dŭt, âk bunuyh mra mplư ndơm khân ay khân may. Bu tâm amoh, trong 4. Nar nglĕ dŭt, njrăng hŏm, klach bu ndơm khân ay khân may yor lah. Bunuyh mra văch, njat nglăk tâm amoh gâp jêh ri lah, gâp jêng Brah Krist. Sih. Mpôl Tin Lành i dô, Tin Lành i dô, Tin Lành i dô, Tin Lành i dô. Pă kơp khân păng lah, gâp jêng Brah Krist. Ntŭk i nê hên njrăng. I nau ƀon tê Bunong hên geh dô dô lĕ. Tă bu, đương nhiên là Tin Lành thuần túy. Tin Lành thuần túy nê, miên pi nê, hên pi dô, bây giờ là tu lơ Tin Lành. Thì Tin Lành thuần túy, thì he tăng i chroh rƀŭn ăp ôi, ăp mhô, ăp đa poh, i dô là Tin Lành thuần túy. Nghe, kơt nđa kơi ta, mpôl hên. Ur ma sai tâm djrel đŏng, oh ma nô tâm djrel đŏng. Kơt ta geh du mpôl, mpôl hên ta dô. Bơh âk ơm. Yơn ma kơp lah pă geh. Kơt ta nau chroh Yêhôva. Mâm nau cách, chương trình thờ phượng, mâm nau yơk mbah păng, mâm nau rƀŭn, mâm nau mbơh sơm păng hên bơh gĭt. Tâm mpôl i lăp chroh ma Yêhôva, pă kơp Yêhôva jêng Brah. Khân pă i nê bơh geh rƀŭn nar pơh. Khân pă i nê mpôl Yêhôva bơh geh rƀŭn nar pơh. Pă bơh geh Grand Noel. Pă bơh geh kơp Kôranh Brah Yêsu jêng Brah. Pă lah Yêsu nê jêng kon bunuyh. Pă deh bơh Mari, mê̆ pă Mari, bơ̆ pă Yôsep. Jêng păng nê jêng kon Brah Ueh. Păng ma Mari nê jêng păng nê kon Brah Ueh. Mpôl i chroh ma Yêhôva nê kơp Kôranh Brah Yêsu nê jêng kon bunuyh. Mari nê jêng kon bunuyh. Khân pă kơp Yêhôva nê jêng Brah. Khân păng lah, yorlah Abraham, Môsê, thời Cựu Ước. Khân pă kuăl, ta ntŭk khân pă sau, ta ntŭk jêr dah. Bơh Israel, ta Ai Cập, bơh Israel. Ta ntŭk pă sau, ta ntŭk pă bơh Brah, nê pă kuăl Yêhôva. Nê pă kơp Yêhôva jêng Brah. Anh lâu rồi lĕ, khân ay khân may njrăng oh mon. Ăn khân ay khân may iăt nanê̆, nơm nti kôranh nơm nti tâm Brah he tâm hŏ. Ok. Hơ nguay, nghe Tin Lành Thuần Túy, tin bar, Tin Lành Đức Giê-hô-va. Mpôl i Yêhôva ta ih, mạnh nhất mpôl i ta tâm pit kon nê. Pă tâm pit tín đồ. Mpôl Yêhôva, jêng tal bar. Tal pe, oh hên dơ lĕ, jêh Tin Lành Tiếng Lạ. Mpôl i Ngũ Tuần, Tin Lành Ngũ Tuần. Mpôl i Ngũ Tuần nê chroh đŏng, kơt he đŏng. Dŏng Nau Brah Ndu ngơi đŏng, dŏng nau mprơ tâm ban, mbơh sơm ta nê đŏng. Yŏng ma i cách thờ phượng pă, pă mha. Pă mha êng ang ngăn, pă brăm tâm ban he. Anh lah i dô, anh găn a yŭ. Bơ anh bơh geh đụng chạm. Ndơ anh ngơi i dô lah bơh geh nê ngơi. Yorlah bơh geh nê ngơi tê, he bơh geh nê ngơi, chông ma tâm rglah. Tâm rglah i dô. Pă he iăt. Nơm nti, kôranh nơm nti iăt nê ngơi. Nê pă thông tin i nê pă iăt nê klô lah mŭk bơh geh nê ngơi chroh vah, kơ jêng. Tơl ta ƀon lan he geh nau i vê. Tin Lành Ngũ Tuần, pă chroh đŏng, pă rbŭn đŏng, pă mprơ đŏng, pă nhhơr đŏng. Mpôl i Tiếng Lạ nê, pă dŏng ntŭk i nê nê, ma hŏ ndrôm sƀŭt i năng i, dôl Kôranh Brah Yêsu đê mbơh sơm ma đĭ lŭ ôh. Hơ, ta lơ dâng 12 oh mon, ta duay đê i nê nê, pă sŏ i nê, pă njêng du nau chroh Tin Lành đah đŏng. Hơ mpôl i nê. Tơ lah anŭn lăp i Ngũ Tuần i nê. Pi i lĕ lôch baptem ta Tin Lành, Tin Lành Thuần Túy, bai he i dô. Bai he i dô lĕ lôch baptem ta dak i dô. Tơ lah he ta lơi nau chroh Tin Lành he i dô lăp ntŭk Ngũ Tuần i nê. Ta nê pă baptem tay. Pă lah, baptem i nê, baptem đah kon nuyh. Lăp pă ta baptem ma Brah Huêng Ueh. Kơt thông tin, khân may joi ta i dă nê, nơm nti kôranh nơm nti nê pă lŏ dŭm. Hơ nau mprơ, nau rbŭn, nau nhhơr jŏk nhhơr tay, pă răm jŏk răm tay, pă gah lơi, gah lơi. Geh dih tâm i dă nê, tâm YouTube, tâm Facebook, tâm YouTube nê. Lah mpôl i mprăm jŏk mprăm tay, i ter rê priu rau khô nê, mpôl i nê, mpôl Ngũ Tuần. Ta ơi he lah. He tâm chia sẻ i dô, i dô ngăn bol, i dô chăp ngăn chroh. Chăp ngăn chroh, ta he chia sẻ nê ma oh nô yơ wa, he kê tăng kê nê. Bol nê jêng ma khân pă, cách tuyên truyền, không biết khân pă tuyên truyền. Khân pă đeh đah he lĕ khân pă bơh geh đeh đah nau đeh ngăn bơh ri. Tu tong đeh nê, tu tong Kinh Thánh, tu tong đeh, tu tong Kinh Thánh. Thậm chí tâm hiu khân pă bơh geh tivi ơm bol nê. Bol Ngũ Tuần nê. Bơh geh tivi nê, bơh geh internet nê, bơh geh, bơh geh. Khân pă ơm ngăt kơt mŭk. Anh coi sơ bởi hơ, một mấy chuyện. Hơ, jêng lah, để pe hơ. Thứ nhất, Thuần Túy nê. Yêhôva. Hơ, để pe hơ, jêng lah Ngũ Tuần. Bunong nê. Hơ, để puăn tay. Bunong nê, để vô lại. Bol Tin Lành Baptist. Tin Lành Baptist, i nê very close. Pă têt ngăn đah cách thờ phượng he. Pă têt ngăn. Pă têt đah i Thuần Túy ngăn. He bơh đom tây. Tơ lah may sau Yêhôva lĕ may tây ro. Nau khân pă, cách thờ phượng. Lah may sau dol i Ngũ Tuần nê may tây ro. Klik may lah bắt đầu may tây ro. Bơh bol i Baptist. Tin Lành Baptist i dô. Baptist bri Mỹ i dô Tin Lành Baptist. Yông ma i nau pă, i nau dŏng, nau bŭt, nau prao pă tâm ban nê. Nau baptem tâm ban nê, i lah tâm ban nê. Yông ma i hội pă nê, hội pă mham ha. Hội pă mham ha. I hội pă là cách tổ chức, cách phong chức nơm nti, kôranh nơm nti, mâu lah dơi hơ̆ pă bơh nă. Ki nê, pă bơh nă. Chia đah i thuần túy. Nau chroh he dô nê, nê lah i kon pă bu blau nê, he koh jêh nau chroh gĭt pe khay gĭt prao khay. Mâu lah i ur pă ta dô, nê lah pă, geh pă ur, pă dô geh mục sư đŏng, nê lah kơt i nê. Mba Baptist lah dơi. Nê lah ntơlơi ur i dô, ntơlơi sai i dô, khân pă dơi jêng mục sư. I nau i pă kăt dŏng nê pă lĕ. Tơ lah lăp ma bol i Baptist nê, pă ăn may hŏk 2 năm, 3 năm, gĭt bơh gĭt hơ. Ia ta têng pă ta hơ. Jêng mục sư ro. Jêng pơh pham jêng, mĭn kơ đôi. Ia ta dơi nê 2 năm, 3 năm. Kơt nê, jêng klô, khân pă lah yông anh bơh gĭt nê. Yông ma dâng i hội pă. Là tóm lại. Tóm lại, trên thế giới, i bu pă lah knŏng mong ơ mŭk. I me pă knŏng ơ mŭk. I kon pă bi đăm, i tổ chức, i hội pă bi đăm. Bai ŭch. Bai ŭch. I me i dô jêng. Bai mơ. Không cấm. Baptist ai. Bơh ban ơm. Ngũ tuần ai. May rŏng ai, ai ngăn bre. Tơm bol Yêhôva, may ai rŏng ai bre. Bol thuần túy, may rŏng ai bre. Bơh geh nê lah. Nhà nước bơh geh cấm, bơh geh một cái ranh giới nào dô ma cấm, ngăn cấm bol lĕ. Mạnh ai nấy làm. Đó. Hơ dâng tu lĕ lah i dô lĕ. Khân ay, khân may iăt. Iăt ndơ i giải trí ba ba. Vô tư, Quỳnh Phi, mẹ nè nè, giải trí. Yông ma oh mon he Bunong, oh mon kon sau he Bunong. Rei hiu nê, ăn he chroh ma ngih brah he nơm. Sŏ ndrom sămƀŭt nau Bunong ngơi he nơm nê he uănh. Tâm ƀon he nơm, he rƀŭn tâm ngih brah. Ta geh nơm nti, geh kôranh nơm nti. Lơi ôh he rƀŭn mbơh sơm tâm trôm mă. Âk ngăn, âk ngăn. Bơh đom bang. Âk ngăn. Châu Âu, châu Mỹ, anh lah bri Mi dơ 100 met lơ ngih brah, 200 met lơ ngih brah. Lah 1 cây số na geh pe puăn ngih brah geh đŏng. Ba lŭp lŭp kon ba Mi ta nê, anh ta dơ ngih brah Mexico nê, ta dơ ngih brah Hồi giáo, ta dơ ngih brah mbôl Mi, ta dơ ngih brah mbôl Lao, ta dơ ngih brah mbôl Drôn, ba mĭn. Anh đêng hông dơ đăo lah. Dôl he chroh he rbŭt lah. Ăn he chroh rbŭt, tĭng ndrom sămƀŭt he nơm. Tĭng nơm nti, kôranh nơm nti he nơm. Tĭng ngih brah he nơm. Lơi ôh he uănh ta internet. Lơi ôh he uănh internet. Tơl ta he chia sẻ i nê. Pi đeh i nê. Pi tơm đeh i nê. Ti he, pi he. Bơ geh nuyh xác minh. Moh hội pi nê tĭng he bơ gĭt. Pi nê tĭng Ngũ tuần he, he bơ gĭt. Tơl ta he chia sẻ chroh. Bơ he nê tĭng Yêhôva he, he bơ gĭt he chia sẻ chroh. Bơ he nê tĭng Baptist he, he bơ gĭt he chia sẻ chroh. Cái đó là cái sai lầm. Yor hơ ding nar kêng dŭt ba lah. Nar kêng dŭt. Njrăng hom, klach bu ndơm khân may ba lah. Âk bunuyh mra văch njat, nglă tâm amoh gâp jêh ri lah: Gâp jêng Brah Krist. Di bah. Pi tŏ dơi ngơi đŏng. Gâp jêng Brah Krist, dơi ngơi đŏng. Gâp jêng Brah Krist, Yêhôva lah. Ta mơ jêng Brah Krist. Mpôl Ngũ Tuần lah. Hên mơ jêng Brah Krist. Hội thánh Đức Chúa Trời Mẹ, hên mơ jêng Brah Krist. Mpôl Baptist, hên mơ jêng Brah Krist. Tơl ta hên hơt. He cẩn thận, he bhŏ hơt na dô. He bhŏ hơt na dô. Ndơ phe tôch nê, he phe tăm tăm he brư̆ brư̆, brư̆ brư̆, brư̆ brư̆, 5 năm, 6 năm, 10 năm. Tơl ta he tŭp đê, tŭp đê, tŭp đê, tŭp đê, tơl he tĭng pă. Yor hơ anh gah i dô ma oh mon, ma oh Bunong he, bri Mỹ nê, bri Việt Nam nê, bri Drôn nê, ba ban tô Drôn nê. Ăn khân may 100 năm kơ đôi. Lah ôh khân may iăt. Ta ntŭk nhir bun khân may sau, bu sơm mbra iăt ntŭk i nê hŏ. Hơ mong bri hơ chia sẻ kơ đôi đŏng. Bah Trung Quốc, Italy, mpôl Nhôn ăm bah Nam Hàn, Bắc Hàn, bah Đài Loan, Nhôn ăm bah California kơ đôi. Bât hŏ khân may chia sẻ. Dôl mông i mai nau chi tơm ăp tăn chau mai. Mai Brah Krist dô gay ma mplư kon bunuyh. Anh chăn gah lĕ rngôch oh nô bri ƀon, oh mon kon sau he, anh chăn gah bai hơ. Ê lor anh njơh, anh chăn mbơh sơm, gay ma anh njơh nau đêk. Haleluya. Kôranh Brah Ndu. Kôranh Brah Ndu Mbơ̆, Yêsu Krist, Brah Huêng Ueh ơi, a jêng ôi nar pơh. Gâp geh jê̆ mông uănh ndrom ƀŭt nau May ngơi. Ta Mathiơ 24, bơh trong 3 ta trong 6. Nau May ngơi ŭch ntĭnh ma lĕ rngôch ƀon lan, bri ƀon ta neh ntu a. May lah. Dôl nar nglĕ dŭt âk bunuyh mra njat nglăk ri ma amoh săk gâp. Gâp jêng Brah Krist. Nau May nênh ta neh. Ơ Brah Ndu, nar a dôl geh nau rŭng răng. Ta neh ntu a geh nau ji tưp, geh nau ăp, geh nau kơt a, geh âk ngăn nau chroh, păng mplư păng kon bunuyh hên, kon Bunong hên, ơ Brah Ndu, ăn ƀon lan hên, ăn păng geh nau gŭ nâp tâm nau chroh, tâm chroh ăp ngih Brah, ăp nau chroh, iăt nau nti, kôranh nau nti. Nau ăn oh mon kon sau păng iăt nau bu mplư tâm internet, tâm Facebook, tâm YouTube. Nau nây jêng nau ăn păng i hội, i tổ chức êng êng păng mplư, tơlah ta ƀon lan hên jêng nau rŭng răng. Lor gâp jêh, dăn May yô̆ an, tơlah gâp ngơi tih, ti jêng dăn May ndrăp thêm, dăn May mŏt ton ma lĕ rngôch ƀon lan hên geh nau đăp mpăn. Jao ma Brah Ndu, lor gâp jêh, ta moh Kôranh Brah Yêsu Krist. Amen.